Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde 6, 12 month, 2025 mo. Da·ode na·simangna da·alna anga second-ko isape ra·baha, angni formula gita mo. Pangnan anga na·simangna angni formula gita second-koba tariatronga. Je biapo na·simang second man·a, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isapko kal·na skang anga mijalni result-ko bang·gija nipilatna mo. Mijalode first-o 44 kal·a mo. 44 kal·a. Second-ode beta kal·a? Second-ode 10 kal·a mo. 10 kal·a. Da·ode anga second-o na·simana house-ko betako on·achim? Anga 1-ko on·a, 0-ko on·a mo. Ending-de 3-ko on·a, 7-ko on·achim. Ian na·simana single 1, 10 dake kal·china anga na·simana aganata. Second-ode namen success ong·a mo. Second-oba first-oba na·simana 100% success ong·a. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·a aro pair number ra·a uamangde mijalode 100% success ong·e man·a mo. De, ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapba target-ko anga na·simana second-na taribaha. Jemangan second-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen mo. Da·ode, da·alni house-rangko anga na·simangna skanggipa ra·baenga. Jemangan da·alni house-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. Da·alni house-ode betako man·a anga? Anga 3-ko man·a mo. 3-ko man·a. 8-ko man·a. Ending-ode an 6-ko man·a, 5-ko man·a mo. Da·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·gen. Jemangan house-ko ra·na sika, na·simang house-de 3 ming 8-ko ra·bo. Ending-de na·simangna 6 ming 5 mo. Skanggipa na·simang uniko house ending-oniko tari kal·nade, ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 38, 83 dake kal·bo. 65, 56, 86, 68, 35, 53, 36, 63, 85, 58 mo. Iano na·simana ming 12 guti ong·katgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·ode anga na·simana da·alna pair number-ko ra·benga, mingbonga select ka·e ra·benga mo. Jemangan pair number-ko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode na·simana mingbonga select ka·e ra·baa. Da·alni pair number-ode 22, 55, 66, 77, 11. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Second-ode mo pair number-ko. Jemangan pair number kal·na sika kal·e nibo. Ripengrang unikode jemangan pair number-ko kal·na sikachim na·sima ia 55-ko kal·e nibo. Aro ia 66-ko kal·e nibo mo. Ia minggniko na·simana second-ode pair number kal·giparangna on·atenga mo, jemangan pair number kal·na sika kal·aibojok. Da·ode na·simana direct number-ko on·atenga, da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sika 62, 63, 64, 68, 69. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang unikode na·simana 62-ko on·atenga. Ia 69-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·simang batkale ra·e nibo. Da·o anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atna mo. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko kal·na sikenga. 51, 53, 58, 59, 52. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Da·ode jemangan uniko kal·na sika, hit number-onikode batkale kal·na sikode iako 51-ko kal·e ni, ia 58-ko batkale kal·e nibo mo. De, da·alde second-na na·simana ian tariaha, jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·alni video-de iarangsan. Nisogipa sakantiko mitela.